Iya. Mitani jamanna, Ambo. Iya, itani, Ambo. Pa ko de gaga mi cawa-cawa tu, de tu iwaja. Iya. Mama, silata si daku, nak. Maga memang itu. Ngara wettu nuak buah. Maga memang wettu ku nuak buah. Mama, tinro na emmakmu gaduh. De tau emmu bila, ya? Hah? De tau emmu bila. Makkeda emmakmu purani, ya purani. Utongko mani wettunna pura. Engka tu biasa wettu mumassuna. Wih. De tu nisonti ko tu massuna. Iya, aga pale. Ternyata maka de bida pajali ko. Aga pale. Si Kupang. Maga tosi. Tanggal si kuno. Ko na ribu ede kalau romi cawa. Temmi. Iya, balik ki sila surang. Sama di mana maccule ako daerah Bone. Iya. Ede ro anggotae ko di Bone, kello panasa ko ki don Bone maccule. Iya. Kada ka maga memang imbe. Kada ka betul lagi kasi bawa ka bembe. Iya, iya, ega bembena. Iko na wasra sojo. Iya sih. Kadani ro anggotae ko Bone. Iya. Kello panasa ko loki di Pare-Pare. Iya, magi. Kada ka maga memang imbe. Iya. Kada ro nasako di Pare-Pare ko to mabeca kurasi nasi di tolangi di apa lo sih? Iya, aja ro. Kada tongko beca. Mama. Iya, Ambo. Menre di puting, nak. Menreni. Mama. Iya. Minta ladani tu soti. Iya ga mama kemaja, nak. Allahu Akbar. Irwan ni riolo sila surang ko Bone, iyaro anggotae kasi tamatua tama solo. Iya. Wettunna tama mala solo, loni mala daging. Naruntu daging keddoe. Maddanna isi bukunna. Iya. Maddappe nakkeda kanani aga tasappa kade. Iya. Aja ko pakere-kerengnga ci maddanna isi buku. Iya, memang. Nala de mate moi lampue. Nasappa, nasappa. Iya, naruntu. Naruntu napasang. Tuo toi lampue. Iya. Tania isi napasang. Aga pale sinru. Mama. Iya. Tegani pale emmakmu, jokkani kapang emmakmu, larini emmakmu. Larini. Engka mopi. Tellu, lebbina tu 70 taung siala emmakmu tu de pa gaga anana. Masa pa maga? Masih pedak-pedak. Oke, kali ini. Nah, iya. Engka si wettu kumenre baru-baru Makkah. Maga memang. Saya berangkat ke Makkah kemarin, saya berangkat dengan kloter pertama dan saya pulang juga dengan kloter pertama. De ulalo Jepang dan nah. Lalo aga ki pale bu. Lalo Pelipping. Aga tabawa. Manila mi ubawa lisu. Tamani keluargae makkeda pengaji engkaga cilla muboleangka, kangka motu iyase. Iya. Tania cilla ubawa. Aga pale. Kosi dua kali. Bah, kami ga tau ni. Engka to dia sila surana hera kada ci engkaga wae samsam mubawa. Iya. Kada ka tania tu wae samsam ubawa. Aga pale. Wae salo. Waseng wae sabung. Maga ko iko maga ko. Hah? Maga ko. Hah? Maga. Maga ko. Anu lo manu anu Ambo neng. Ada. Itamu tu madrasa saya namamu makko e tu bodo le. De apa aku magare kue wettu kumassu. Maga pale. Cokak nah. Insya Allah kada coy matu kate 10 sidi dereni. Iya. Ke emmakmu yolo.